Estas son unas antiguas oraciones en náhuatl del siglo 17, relacionadas con la siembra, las cuales fueron obtenidas mediante la tortura de nuestros sagrados hermanos macehuales, por parte de Hernando Ruiz de Alarcón, sacerdote católico que nació en Taxco durante la segunda mitad del siglo 16. Conjuro para la canasta y la coa, siembra de maíz. Tla xiualmowika, tlamakaski Se Atl itonal. Ka ye axkan oyehkoke tlamakaski. Axkan nikkawako tlamakaski tlasopili Chikome Kowatl. Tiwian, sa nikan ka tonakachikiuhtli. Mitsohtlatoktis. Ka ye ixkich kawitl mitspixtikatka in monantsin. O ye ehkoke tlamakaske iyokichtiwan. Oración para barbechar, siembra de maíz. Tla xiualmowika, tlamakaski Se Atl itonal. Ka nikan tiktlalanwiske in tlamakaski Chikome Kowatl. Oración para la tierra de siembra de maíz. Tla kuele xiualwia, teskatl ixawal postokatimani, ka ye mopan niktlalis in tlasopili Chikome Kowatl. Ka nikan kualkan mewititiyes, sa ye omehkawike tlamakaske. Otro conjuro para la siembra de maíz. Momatka neuatl, nitlamakaski. Tla xiualwia, noueltiuh Tonakasiuatl. Tla xiualwia, Tlaltekuktli, ye momakpalko nokontlalia in noueltiuh Tonakasiuatl. Niman isiuhka in tlaltikpak walkisas, in nikmawisos, in niktlapalos in noueltiuh Tonakasiuatl. Conjuro para entrojar el maíz. Momatka neuatl, nitlamakaski. Tla xiualwia, noueltiuh Tonakasiuatl, ye nimitsonkauas in nochalchiuhkontsinko. Nauhkampa xitlakitski, amo timopinauhtis. Motech niiyiokuis, motech niseseyas. In iknopiltsintli, in nisenteotl, in tinoueltiuh, titonakasiuatl. Conjuro para la siembra de calabaza. Tla xiualwia, nonan Tlaltekuktli aketstimani, nota Se Tochtli, momakpalko nokontlalia Se Tekpatl. Ma uel xikmapiki, xikmatsolo, amo kielewiske in intlatlauan, tekuanchanekan, tlatlauhke chichimeka. Nikan motetsawiske in tlamakaske, ik motetsawiske, ik mokximekanihtiaske in tonakamekatl. In naualkuetlaxkoli, ye mositepotlaminaske in naualtsontekonmeme. Xiualauh, Tlaltekuhtli. Aman yekene, amo timopinauhtis, amo tiuexkapeuas, amo tiuexkatlatlakos. Conjuro para la siembra de camote. Nomatka neuatl, niiknopiltsintli, nisenteotl. Tla xiualwia, notla, tlamakaski Nanauatsin, ka nikan nikilpia nometskuauhyo, niktoka. Tla xiualwia, notla, tlamakaski Nanauatsin, ka nikan nikilpia notsontekon. Ka nikan nokonilpia noueltiuh, in tetenkuakua xochitl, temakochiwia xochitl. Itetsinko niihiyouis, itetsinko nipahtis, niiknotlakatsin.